Atte qaawo. Kafi gudo ubbe dubbiyoochona itti baachakki guuditani itti beqqemmo, itti waayemmo ubba yeerone gallate begettimmone. Booshi daggooche ikko tunet Addi Dubbiyooch hanach no qannoona ittin qaxrimmone, tookki agbon. Bonge katemooche shicha udda kilomeetire wohon shi'abe Ooqqin, Merin, Angiyo Qoollen, Yaccin qaxrabe Addi Dubbi inde kateme tunet Kaaka ebiyoche giyeton. Ibbo baach woobe woyaye xaaxo beeroon biich duufi taqeeye shoowooch, ibbo baach woobe woyaye wodello beetoon biich tajji taqeeye shookachoona immikemmona harchem maddi kaakecho maqi xumon guuddabe ufa ucha kachchi tamabe Kaaka qeetoon. No daammito atte qaawo bi tunetooch aati aata showo hara tokketoche tiibona yaano beeta. Bi xumeta haroyich yaan showo hariyemmooch baakko kuukki. Baakke qaaron deshe dambe waayihon. Saato no ciinnemmona maadde ara ikke saato tunon bekkihe. Gaawuchi ibbita no qeeti kexoche maaxooch kechehon. No ciinnemmona showo hariya gaargaarte. Atte qaawochiyoche qanna no kaatton tuniyona dengiyon, geppon, dugullon dabbi ciinnabe no kaameroona biggi curon yeshona yaa'ona qaxiron kottahon. Ando showo haraache. Tunebaan giishecha kilomeetire bedon Kaakka katemoche wokketon. No gommo shayta ciyaache. No hamma beet kitaamto kubbi gaxo bi tunoche tiituna cookaani kubbi cooxo halla. Showo hariyaalla haroon dinooch shaahiye sheexxo, shakko, maaho ubba taanayit kubbi cooxo bi ket kexocha ubba cookecho tunehe. No baacikkiya bubbin waayabe no gommon qaxiron dabbihon. Naabo qaawooch no hamma beeto attoni. Ikka kitaamtooch no shaggemmona acon danehon. Showa afoon bekkiyon bi gota yeero de begetona no woyitta no afoon machon kottehon. Hachi aqqo kishon qaayi bi beeta ayona macha be mohinicha iyabe no gommon ando dabbihon. Gommo hammabe no ciinna beeto ubba yeerone halla gettimmo. Hiname kitaamtooch baato noon shakkihiya no qaxirimmona arooch beet asho ubba shuuna shuunecho shaahiye. Yaa'ona yookkemo, biichimmo, shaaggimmo, gochimmo, kexo jufim genne, kexoche gatto kichim doono. Ubbin ciinnabe ciinnabe no qaxiron ando dabbihon attowaan. Bat showo hara kitaamton no qayemmona qaawa no hamma beet atto beet xaawon gaawuchi ariim ashon no shalligiya. Diqqona gommooch habaddi bi shuunooch hammi beet ikke gurmasho ta beet iye. Gurmasho Maammi gette. Maammiyo bi hammi beet gommon qajjichi wotte kexoch gii bi ginon yechi noon deggibe dennibe atto beet kaattowaan daammi. Iberoocha Maammi aallo gaata gommo nooch tuushiyon hakki hallo maggoone. Gommo tuushiyemmone iya yeeri tinawon ceegga dabbiya bi giishecha gommo no qaxirimmona bat showo haroon bi kottimmona no ciinna beet mooyo ubba worganikkimmona. No hamma beet kitaamto desh ciina qaa'o, damba ciina geppo bi tunata ne taata ambabe. Kitaamton gaawuchi arii beet Maammi deshinno koocha coogette. Ye bacon kimooch yeeri halle gurgutto woy xaqqiyaw arooch beete iye. Ando no ciina beet mooyo ba worganita no choon dabbiya dambin gudo amo gette no geta, Genni gudo iye worganikkim bi qaarona biriye. Ebiye damba labe ashaachoy dambooche yegiddi damba kecha aana yuppi gette ebi gudo damba beete. Ebaro bedda namooch nooch wokkinani damba bedda nooche wodde wodde daa'o beete biich namooch wokki qoodooch ebi ashaacho yami nooche damba yuppi bedda aana baki Genne gudo gette nooche ceekke daa'o. And shagooch giisheche woho baach echehe iye Maammi. Okke biiche atto beeto wodde na'o wodi beeto getona bi beet kitaamtoche kishe aferona kochi nooch bekkihe. Ushsha shaggaalitona iyabe imiroona no wono qaxron dabbihon. Giishechon gidda gidda no hammemmona daammi beet baato daammibe ceene kubbe daggooch dujjaye. Aqqo qebiti iji daamma li beeta yitta maxxabe muxxabe shattimi qaa'o no ginnabe qaxriyon. Damba no ciina tukkoche geede beet hanaato kindi gejjooch bi kochimmona gaayo kexooch giya goono kochimmommon ashi mullon kochi beeta baa ciinabe yeerone halla iyabe ando no qaxron dabbihon. Ebbulli xumon tokketon kuxxaanot iyeto geppon no kacheto, dugullon no kindito atte qaawone. Qaawuto bi shalligoon daniyaanon qayaache immommon no ebiyoche xaa'ooch imiroona shaggeton. No qaawito daaciinoone. Daaciino wotta attone. Atto gettet mooye wotta yulliyaanon daniyaache gette. Ebichiye no yullon qajjacha kubbon maxxabe atton qaawooch no giito. Iberoocha gommo mandachimo bi tunata noona sheenimo toonone. Hallo waama waate gettimo. Yaaci nee kitaamitoo begimmona oogichi imirikkimmoone. Taawutona getegaata yaw waano begaa woddachoon taahimoone gattotona baan waano tooye gubb hini beeti mooyon ciinimmona oogichi imirikkitona waama waate beeti qaatoone ta qaatito. Ibyootona getegaata ikkinoochena yaw ebi kitaamitooch Daaci iinoon gaachee beeti asheena'o, ebi Daaci iino bi attittinoon boonoshi miixee beet miixoon ciinimmona macce wuttinoon amoommo bi quyee beeto gaata, macce wuttinee quyoo bi qelli kee imiroona. Bare qachena bi iino danetee shoowee kotoo tinne getegaata woy topograafi oogetoon imirikkimmona bi qelli kee turisti shaggee xaa'oone beeti shalligoo, biich oogichi imirikkimmi kitaamitoone bee shalligoo beeto. Aachemo mooni irabaare xaa'ooch beeto moon Addi Dubbiyooch wodde turistee shaggee xaa'eena'o beeteete. Ebiiche andilla ikkoono danaa beeto. Daaci geettee beeti iino beete. Ebiye maach barbare woddi imirikkim turistee shaggii ciini beeti xaa'eena'o beeteete, kubbeena'o beeteete. Wodde genjee goorooon beeti baaree kexeena'o beeteete, gibenee gooreena'o gaton. Aroo maach wotta imirikkim shoyee maacaa sha'ee beet xaa'eena'o beeteete. Decha Woggen gettee beet xuggoonno am gaata Ambul Ambul fooqo gettee beeto. Ooge toommee maaci ikkimmo beete. Yuummey gettee bee xuggoonno am gaata shoye maaca asho illa shagga'a wodde xiishoono geddemmo qayi gaatonna baaree Dubbiyooch bedda kicho hakkim gommo beete gettee beete illa woddeena'one. Nookko bera yechetino kee hiyooye dambeena'o Dubbiyooche wosaneeti boono kiiloomeetiroona bariita kooberet noo beeteete. Andee ebooch jiraggooche ikkoo Daaci iinoo gettee bee xaa'ooche noo beeto getteno. Daaci iinoon manjaa itti ciinnemmona bi qaxaroo damoon shaahiye, itti kittemmona wotta aachi qaddechoone. Itti naphemmona bi shaawo noo caamaache baaccikkiye uye getoona worganiye. Wurumma shooma mindaakka iinoon gaachi waati maccee kuttina'o iinoon boono ceeggimmona xabalo iyeete. Biich dooyet ceego iinoo gettemmo bi tunitana. Xabalo getooch boono qaaweto attittinoon tiijoochani gibenoon yeshiimmo yoo beentoono. Ebi iinoon uyooch boono waata noo daneet maccee kuttina'ooch aroochi boono womina boonoon kaachiteete. Wodde ashich gaacoo medaa. Wodde asho gaachee hiniiche bi wodit kaatoono jiinneedu. Asho woochee wodde daa woochee waa'i gaachee wodde xaqqamee iinooche wodi hammit asho beete. Noo showooch andi niich katinnitee iinooche wotta gommi gondoona qajjii iinooche goddaa beet noo kaalo, noo asho beete. Iinoo baqqa medaanitoo gettee bee mooyona asho bijjii baqqa wodde aaboo asho bijjii get gaata waa'i uchii beeti asheena'o boono toommooch beeti biiyoon bi fawwasi beeqqodooch ebi aafoon wodde aaboonooche waa'aana woboo amo bijjii biyaanooche waa'aa uchaa wodde kalloo amo wotta'a uchaa malaata nooch ta toommooche woboon koo waasichi biyaanooche baqqa andi ta waa waamooch biiyo baqqa tineete. Yaamo gettee bee mo beete, hipperoone baqqa. Hippero bijji amalle biyaanooche waammona gii shechoonooche gedi gaatooche gii wodii shee gedenaane. Waa gedii asheena'o, meya asheena'o wodii hammi'ina, hamma an gedi gaato hamma wodii yammoone gedena. Wodde aabo waabee asheena'on bi biiyooche fawwasii wodii beeqqodooch aafo wodde aabo woobona bi yaana waa biiyoone hiniichena ta woditino beete. Yaani xuggeena'o alleete, yaani gooxeena'o alleete. Aakkeenoonna Addis Ababeen beddaa naa waa'iina, baree zooneeshin beddaa waa'iina boono uchii beetinoone beekkee beeto. Hini iino hayilenya attoone. Bi attiyaan mooyo amoonaalla. Maacooch beeti tilaatileena'on, hiphireena'on, shiijetina'on uchimmona maataan kashooch maaddoona waa'iina. Maataan kashooch maachii uyi gaata biin wodiyaaniyaache. Maataan kashooch uchii geti gaata maac beeti tilaatileena'on shekilli'iina yuukki kichiye. Lay eboommooniich Daaci iino beete getena. Aaf biyaanooche maacoona naphee kidooch aakumee kido wodde bootoo deqqii sha'eetena. Biya guddayee taana daama daama naphee xaa'a amo aallaa womii biyaana Daaci iinoo attoone getena. Waa uchaa taana andi ta maacooch beeti biiyo baqqa coochee amo halli kechi wodii biyaana. Ta hammaa taana wodii biyaana. Eboommo ta biiyetooche ta woditoone. Huutee beeto okko maanii okke bi xeeqqoon tiiji'iina acho qossali'iina adifoo amo bee gaata ebi achoon achooch bulli taho shottii kichi'iina ebi okke boomo okke bii kotena. Aabo kechimmona aabooch kote'iina achoon shuukkii, bi xeeqqoon gaawuchi'iina huutee bi achoon shuukkii heechi 1 saatee wottooman kotee heechi aroo shuuqitoon wotta biiche kitti'iina, daammee jarkaanoon kotee bi achoon maachee'iina hammii. Yibbaatebe yaagetone bi immi beet gaacon la wodde macce kuxinaʼo woddo yibbaatebe yaageteete. Daacino la katinoone kaak katamoche katine bakkiyo gaxi xuggoche bi dane beeto wodde kilometiro woddi wohaanoone. Baate gommonen la bi shaʼe beeto ebin ciinnimona wonnano doye daqqooch no beet gooroche diddiyo maʼaana la woddo waayabe yaagetonoone. Wodde asheenaʼo barbare biiyooche bi wodi beeti tunon, biiyo yecho ikke tuniyaano yecheeto woddo ikke tuniyaanomon wushooch, barbare biiyoona yeche qayooch wushooch boono gaache beeti tunon wodde macce kuxinaʼo getti beeto beete. Ando no shagga no ciinnemmona la no hiniich no haati goorooch nooye aaf shiichina gaaco danooch danet asheeno beeteete gaton, ebi gato la and koniyoona qisqeso gedaana tono ne aroocha shoowa beeto. Biyaalla ebi aafi gaaco danet asheeno getooche tiiʼina waye waʼi wodde gaaco dane beet asheeno beeteete. Ebi la wodde biiye noon wushi beeto bi tunooniye aafo no waaya beeto ando shagga no ciinnemmona arooch biiyo wodito bare ashon getti deʼina gaaco bi danemmomon bi tuni beet kaattone getone beeto. Asho baach tuniyan beeta miimo beddaa waa uchi miimo choo atto tunon tiijanon bashiyachete. Hiniich uchi beeto. Hiniiche uchi beeto miimo geto. Baqa aakimo kittibaatoomo qaawaache. Kittibaato qaawaache. Kittibaato geto hini aroone biich. Hiniiche uchiina gaawe nuxe coggaarechi miimone hiniiche bashama anje beeto. Bi coggaaro nuxoone, bi gubbato nuxoone. Bi bulla ashittinoona nuxoone. Ebi tune be qodi hiniiche gaawe aangechi gatto keche beeto hin daajin uchi gattone. Gaawe ejjo shaape beet miimi, hin daajin uche miimine. Ebi tune be qodi hin daaci gaacaani hinno amoona. Bi aalla baahe asho deebi. Asho lamada miimon bi aalla asho yaabi deqqi baa booto bekkiye gommo bekkiye. Idoom aallech booyem. Kexooche wodiro kudhi waa. Tippe beechoche no wodiro kudhi waa hini bisha ge. Uya ucha booto gommo basho ne dimbe mwa beeto. Eboomi maccoocho tunaba taatoocho kitaamitoocho gaachim daʼenaʼo. Ikkino yaw gaawuchi yecho kaawi. Taato biraammem eeno guyato tunabeetana wotta. Macco biyech bede. Bi kech bedeheenaʼo keyoochena, shaahiyoochena xallittine quyo hakke gede gaata wotta. Uxero barbare gijjeenaʼo, boonish gaaco gaachemmo quyeto tune beetina gaacha yebe gettiyaache, biyaans desh qachena bare xaaʼeeno beeti goodooch, ari akkabaaboocha gijjo gaache, gijjo naashoona gaache be xaaʼo baremmo gaata, ebiye besheetena wotta, qaxxeenaʼono tune geti gaata, macco ibaare iinooche, qaxxeenaʼono taachimmo gaata, meeti macceenaʼo waʼe gaacon daneheete, ebiyo tune geti gaata, ikke qachen maccooch gaacone, bare qachenoo tune geti gaata, no kitaamte gacitooch ooge gaacone beshalligon beeto. Uchimmona wotta biichi shaabo bare iinenaʼona barbare aacinaʼoye baritoone. Wi gaawuche. Shaabi ramon. Ere, ere. Gaakoche geechi. Hayloona bi qelli carakkaye, uchimmona ohe, aaco motoone biichi, xaaʼimo bi qelli uchi be gito geto akkiye, hayloona bi qelli dassi beeton shacha beedin. Shacha dassiya beedin. Ebinon yoochi waa mashenaʼo qanni buuno woy bedemoynaʼo beetinaʼo tunon tiijanon beshiyaacheete. Maayo bi qelli duqusho deqqi waahe, bi qetto gechiye baro deqqi waahe. Beeti moonooche uchi iinooche gutte keeje kaallo uchichi iinooche wotta qetto gechiye baron. Duqusho nooche, abisho do nooche, shiipo nooche, naaki deebi nooche, uchi damboona bi fawasi. Wodde wottanon hiyeenaʼo boono waabe gaata. Gaawe maanje be moore deqqi baaheete, duqusho deebiheete. Gaawe atton deqqi baʼeena. Ebich uchibe, amallibeena boono biiyo, boono wodi be no beete. Ebichena an shiijeti no. No acho kechi beet tilatilo maacooch shiijemmona. No aaʼa uchemmona no maacoochena kechi be eramba. No xeeno, no xeeno wottehe getoche. Hayloona. Baqa kabbare ti medaanitoone getoche. Ayoochi duqusho. Duqusho ando, maanno. Ofiyo. Yenjibello. Eboshin deebi geetena. Aron baqa geete ayooch geda qaachi amallechena. Axe belo uche be goodooch ebinen. Ebi shaahiyattoon kitaamite maccoo amshaahiin noona quyo biin qaawii. Ebi qannoo kitaamitooch beeti maccoo iinoon quyoochee kotti waam ibbooch beddaha boono geddii beeti iibiyoo gaawetoo tunoon ciinooch herechetoon. Kitaamite maccoo baqqa and yooyo amootone ina iini bootoon ane hani. Yoochi ani tinoona ani kitaamite maccoo hayilenye deegoon an gommoon amoon dappii qanna ina beeti hinneen ona deggii ne beeto. Miimo bi tsidaatoona bi echee mooyo bootoon gaawuchi ina gommoon amoon qaxxee zagaajiyaan beeto. Alo, okko aana shoo wemmooyich chiyaan bi aaqime wottoonoo chiyaan gajaro yechii, wolloo yechii, dafoo gommon dappii qaayi qaa'oon iijii. Amo aalli noochee, ebi woxawo ree dookindii bee gommo noochee, iijii amo aalli taachi noochee, and waa ittoshi beeggiti men dagulloon, men kaamoon dappii amo aalli taachi noochee, immii beeti akkabaaboon iini beet. Uchi waa'i dakkamii amo aalli okke waa, bimmona no waanammi machoo biichi, macoona waato, macoo biichi, baatoona waato, ceeggii diggii bee, no baqqa neeche aana echaa bee waa. Echee no, echee baammona bunoo guppiya zagaajja aana, gawo bunoo guppiya, gawo bungoo amoo zagaajja aana bi waammona ibbaanno raachiya beeta. Gommo beekkiyaana aakke noona waammon. Gommo beekkiyaana, ariitoo yaabirooba, ariyaanooba, gommo beekkiyaana deeba, keyaa kindeenoon beekkiyaana deeba aana ibbaanno raachiya bee. Waa beeti ibboonoochee, bunoo guppii, dakkamii macoona waato macoon damba tookki geddichi noochee, safaroo geddichi bi waa'inoochee, uchii wottiya hada, gaawe bunoon, gaawe qursoon zagaajja iinoochee, maanji ibe nashoonoochee, ibbe biraachii beet, naboo beet. Gettitoommon, hiniyee maach, no guudooyee maach, no woraafooyee maach, Addis Ababeen beddaa ashoo waa'i gaachee wodii hammite, shabaatta qemi shimitta qemi kote'i gaachee hammite, attoo bi tunoon xiisheete. Ibi boono beeti qoodooch illa turiste shage xaa'oo tunee beete gaa tone. Ebich kitaamite maccena'o wotta aree akkabaaboon gaawuchi shiimee shoqaa qaawiihe, archiyoo qaawiihe, gommon qaxxee iinoochee, gubbich gaaminoona taato gibene'i ciinni wodde asho gaachee beebi wommon bi ciinnimmona, bare bare uumiyeena'on aroo an bi shuuniya hana, shiimoo qaawiihe, wond getoommon, ibboo and gommoo baatee gommone macoona hamoo hakkeehe, hakkimmo baadi baatoona hamoo hakkeehe, gin gaamichoo qaawiihe gommoon, dafo dappii gaamichoo qaawiihe, wotta asho waa'i, ashoone la gaachee beeto hini iinoona getone, asho gaachee beeti godooch, and bi shaawii beeti godooch, noo cii beeti godooch, miimo yexee uch. Iino attone, aacone. Ebi iino gibenoona danii mooyo aalla getona qoyitoon immitete. Ego je ku, akoro ga wiye. Ego je ku dani yo. Uyo ke tiano ne. Ande be ku da ji cha ba tra. Ni kitaamitoochoo tunaba baree akkabaabooch beeti macce no ebo mooyo gibenoona yeshiyaano tunoon, bahiloona yeshiyaano tunoon. Aaco iinoone, iino wotta bi wodiyemmo moochoo tuniin to Yeerine. Ebich wodii gibenoona tunem dane mooyo tuniyaan beetena, menfesaawi mooyo tuniyaan beetena. Aaco, Yeeri wodi bee iinooch bi halliti mooyo tunet gootoon, macco gibenoona daabiyaanoommon onochee bi gaachemmo gaata, ooge mirkimmo ne beeto. Wond gaacheta sheenoona waayeetoommon, boona gettimmoona wodde biyoochee wodi teetemmoona, illa asho bi tunet moo ne bi gettito, bi danet daachoo ne bi gettito, ebi biyoo tune geti gaata asho bi kashoona bi danet miixo tunet goodooch, bareena'o tune geti gaata gibenoon mikinaatiyaanoommon boona gaachemmo gaata, immi wochoon tawaane. Sayinsaawe mooyina'o beeteete, sayinsaawe atto ichee beeti mooyo beete, hayimaanotoon ichee beeti atteena'o beeteete, qocoona ichee beeti atteena'o beeteete getone. Eboshi ashi bushoo gaaccimmo bi tune geti gaata, megemmina'o toonoone getone. Megeyaacheete, gin booyo qaawiihe, bi gaaccii beeton, mexenoone, bi gaach bedee gooroon, echee ina sayinsaawe xephoon bi dufaanoommon, sayinsoona wotta bi gaaccayaanoommon, aabiyoona ashi bushooch gaaccii beeto bi tuneto ramba, gaaccii beeti moon ubba uumii boone beeti goge mashaamoo yeshoo no maccoo waanee no qaawiihe beeti moon tawaana beeto. Eboommono kitaamitooch gommo kechimmo gaata woddeena'on shitteti hinnoona shaakkiyooch heenechoo tunoono tiijitet. Gaawe gaacoo beete, gaawe wodoo beete aana, nooch naboo tunee eritoo tunee beeti moone gommeeritoon. Gommeeritoo yegid dubbe mangistoo Yeerina tookkiinoochee hin gommoonoochee bi qiicce ikke millaacoon kichii geti gaata hin tsabaade maccooch gaacca. Hayilenya xaa'imechone, hayilenya shaayone, hayilenya attone, and ebich no xaawaa beeto. Indom no aaqimoona beeti xugge daqqoona tookkaana dubbiyoon no echaa beeti noone beeto gomman. Maakiino nooch ichee be. Dubbiyooch turiste shage xaa'ina woddeena'o tunemmo. Bushin koberoona bareena'ooch archiyoonooch gibeet qiicoo gaawetoo tunoon ciinooch hakkeete. Aafit besheti wodde gooroo ye besheti noona, and beeti daqqoona federaale taatoo tunaba, daqqi daqqoona waamuna guudoona woraafoona bee kindimmoona no dubbi daqqoona tune geti gaata. Beshetooyee, ebiyee aaf no beshiiti bee gooreena'oyee beshoon oogeti qiicceena'ona gii beeto, qiicceena'o baach tuniyaan beetena. Ebi turiste shage dane xaa'eena'on bariyoo bi gellikkee shuunoone. Arooyee besheteena'on wotta, ebi dane xaa'eena'on wotta shaggii noochee, boonoshichee tikikkilenye tabaace gaaco amoone na'i beetoon bariyee shuunoon bi geddii beeti qiicoo tunaba, bekkiyooch bi daamee beeti qiicoo oogeti emirikimmoone beeti moone tawaan beeto. Turiste shagoo xaa'eena'ooch taato wodde konjo immii beete. Ebich no dubbiyooch wondi getoommon and oogicha ittoshin no galletemmo Kafi Televizhiino hinich beddaa shaggi ebi shuuno geto qallaale moo toonoone getoon. Hini asho shaagan xaa'oone noona tune geti gaata yooyooba bi shakkiyan godooch wodde and geppo beete daggoochena. Ebin shaaggi ittoshi ciino geto am shaahe maccee televizhiino bi tune waato ga ikko bekkiihe getone. Macco shaddiyemooch ani taato immi beet koonjo turiste shaage xaa'ena'on wotta eboomi miidiyena'on bekkimona wodde gaawe mooyo dubbiyoocho waahe getone. Macco gaache beet gaawe mooyo tune geti gaa bi gaminnemooch tuniihe getone. Wotta macco eboomi iwuqinno ichemmona gaawe gaawe mooyo ichemmona kupphiihe bi akkaabon shiimehe yaacho sharito naacho hakke gaata woy 6 agenoyi gub amo shuune deedemon wotta wotte waachi ino qaabiihe getone. Ebich hinich beet maccena'o boomde go boono geddi geti gaata gaawe moo beete beeti moo beete ta beeshiyemmoocho kino ittoshin gallettoone. Turizimo woy qoci turizimo taato getti beetoochina cufaalli industri ibeeti shigachi ooge kuxune illa bi cheeti itaato bi konjemooch malleto ikko amoon bi qellu akit fore kutuna biya beebeetin no beeti. Ebichilla gibenoono tunaba Kiristiyaane gibenoono tunaba qoce gibenoono tunaba Hindu biyo architoone gaatuna. Ebichilla indittinoona wotta biya hallahalleet turizime xaa'ina beete tunawa shaayoochina gommi woochina ni dishini decha wogani gettebeeti xuggooch yeshini gettebeeti xaa'ooch bi hallahalleeti yeerichi ya'o beete gaaton. Hini yummee na shaashina keemooch anno bi hallahalleeti asho yooyooba hajo ciino bi kimmi beet ya'o beete gaaton. Eboshoomi oogooge xaa'ina'o beeteete gamini 18,000 beshiti bi qellu hakkit kubbi raggooch shinaato beete gaaton yesheeto ebilla bariita waraafe taatoono guri taatoono archeeti xaa'o beete hallahalleeti kubbo beete kubbi raggooch wotta oogooge iinena'o iinena'o asho oshiji beet asho uchi iiwodi beetina'o aacho micheetina'o hami uchi maachee iiwodi beetina'o eboshilla boono andi goorooch gaabcha boono dambarchoo gaa jimmo gaaton eboomi xaa'ena'o beeteete oogooge geppena'o beeteete. Ooge geppena'o beeteete. Ooge aacina'o beeteete. Shaayoochina okkin adde kubbooch beete. Ange qooli kubbooch beete. Obberana keeji kaati xuggo gette beeti xaa'ooch. Oogooge imirkki beeti tukkoche kindi beeti aacina'o. Genje metroon lakkaa yebiddimmina'o beeteete. Eboshin shaahe turizimina'o beeteete. Tunabaan gin ando eboshin gaawchi yechi ko bare ina. Beet kutuna yebaate i archiyeetoomooch ooge shappo no waana beete. Eboshin la kaatine goorooch gubbi qach no tachiyeemo beete. Illa baare kexon ne ceenna mona ikkino no Addi Dubbiyooch Sharadda xuggooch beeti Sharadda Maariyaamone 15nne kifle zemenooche doommi beeti baare kexone kejji kaata Eta Mikaa'el gette beeti ando boommi ebichi gooroba waati baare kexo beete hini gindaachi xuggooch Deng Gabri'eelo geta baareeti moo beete hin kaako tune gaatana baalliye natoy beshiti natoy aaf beeti moo beete shaayoochina and Sharadda Maariyaamooch no hami gaa Eti Mikaa'elooch no hami gaa wonne mashqaro worqooche shuuneeto birawooche shuuneeto wonne qeeshena'o woy diyaaqonaatena'o uke beeti worqe akiliilo bedda beeti inno beete wodde wodde oogooge shaagatiyaani maxaafena'o beeteete yaafet maxaafena'o beeteete ebosh beddaha na beeti inno beete eboshin gin ko bera boono yechitooto noomo gaatona archeetoomooch beeti shappena'o beeteete eboshin no archi gaatona gubbi qach nooch ooge iiqqena'o ooge yagit woy indittoona no Kafi woddekki noochi buttoon beddaha bekkiyo hakkiimona beeteete shaayoochina showe gibine qoce gibine yaabeech noon waano mi gaatuna eshoomi gaabe gaabe qaabena'o beeteete eboshinoon tuna gaatana ko berta ichit no waan sheqqona beetun gudooch eboshoomina'on dabbi gubbi qach archo qaabe beet moone waana. Ooget no dabbachina'o ta lahanat no dana beeto Addi Dubbiyooch beet yashimmette xuggena'ooch cheekootinet bakiyo bekeeti xuggoochiye lahin xuggooch organikim mooyo wodde mooyina'o beeteta noomoochina hiir halle gurgutto beete ikkikke barbare haanaatena woy faafaate yaano beetina'o beeteete. Eboomoono barbare yeer halle ceene kubbena'o beeteete illa bulle keya akindon kutta besha and wotta no beetolla dubbiyooch beet gisheech dubbiyende kateme tireet kake gisheech kilometiroon wokki danem daaciino geta gette beet xaa'ooche no beetolla no waana no cice goona daaciinone bi gette beeto kitaamitooch beet asheena'o wotta kaalloon wodde kaalloon bi attittinoche tiitoonalla xabalo woy tsabalo iine boono ceggi beeto tunabaani la aacino daggooche bari taaco bi turinti godooche iino gettanane bi gette beeto la daaciino la noomoochenalla bakiyo bekeeti xuggooche beetolla wonde qach wodde no getti moomon barbare bi yoona yecchet asheena'o barbare kitaamitooche waaqe hin kitaamitoocho wodi boono hami beeto tunon boono noonoche waayooch woy ciinooch no hericheetinoone getone beeto la archi beetoomon no gudoocho wodde turizime shaage xaa'ina'o beeteete la Tophi daqquna showe showen qejji beetaatolla turizime gaatooch bi immit koonjo gaminooche gamino bi tunooche tiitoonalla ebiye dabbi beella no gudoocho barbare turizime shaage xaa'ina'o shuuneetoomooche boono beeto shaayooch and no gudooch beet iinena'ooche gufe iino beet Daadibeeni noon Gimbe dubbiyooch gudeetaato 8 kilometiroon bede gommon bi shuuno archeehe Deche dubbiyooch no am gaata Gori no beete barbare kitaamitooch wodde ashooch organikim turizime shaage xaa'ina'o beeteete Boonge katamoocho boommoono Barti haanaato beete eboommoono wotta gedaamu waano am gaata yeer halle gurgutto beete getona la eboshin gudeetaate uumiyooch barbare qiccon bi geddi beet hinno beete la mooyo hinicho dabbi bi waa gaatalla gude iiqqo gamine gamine hammuna hinicho gommo kayi gaata woddena'oochi gaache iiqqo gaminoone getone wotto turizime shaage xaa'o tunehe bi gette beeto tuneti organikim iriiteena'o bayimmo gaatona organikim mooyina'o bi tunooche tiitona turizime shaage xaa'o gette getona la ebich hinich beet maccena'o wotta atto bi tunon xiisheeto boono boono xiisho xiishiqqi boono waa beet qoodooch ikkino shiimo qaawiihe wond bare no gettoomon barbare gijjo giye bi ne tachemooch shiimo qaawiihe la bare qach wotta hinich organik moono begeto kitaamite macce iibe hinno begelech organik moono getone no la kaaketiya hinich no shaagga beddaha noochi barbare shaanxun barbare moo yechi kaamere qico mula shaaggi hinich beddaha shaaggito kitaamite maccena'one getone la biyo bare iibo woy woohooche gaachecho waa gaata hiniti macco gaawuchi iibiimo bi tunon bekki mooyine getonla lanach hinich gaawe doo indan totayimo no gibenoone waaqi no gaacho hakkehe kitaamito gaawe diggoone getone macco iibeechone getone lanach no prograamoon Addi Dubbiyo bakiyo bekiti xuggooch daaciinooch bedda waaqi qaannayoona ta Balaachew Balaay kaameroona Salaamlaay Bahiruna ikkootaanine no yaggito bare kaalloon bare prograamoon wotta danihon gallami yaggootane.